Iya, Jack. Terus, terus, Jack. Cuaca pe bagus bagini. Terus, terus, terus. Iya. So boleh berhenti, Jack. Iya, op, op, op. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Apa kabar? Kabar luar biasa. Luar biasa. Luar biasa dan biasa di luar. Iyo. Bagaimana kabar ini? Mana torang pe Utu dang? Ah, itu kasihan. Kita heran musti dengan tanya pa dia. Iyo. Itu Karena ini mungkin, mungkin, itu dorang bilang mungkin itu lebih baik. Ah, mungkin lebih baik begini. Kiapa memang Utu? Kadang-kadang torang nintau dang tu musibah itu seperti apa toh? Iyo, betul. Kasihan dia baru mo bajalang kong depe ban polote kata. Ya, aduh, bagimana mo jelaskan? Salah-salah itu dorang bilang itu musibah. Musibah. Musibah yang torang nintau mo jadi, toh? Itu no. Kalau kwa cuma amper, biar cuma bajalang kaki sekalian olahraga. Atau naik Grab. No. Naik apa kata? Naik taksi online. Ah, taksi online. Mar pe jauh, aduh, bayar 200 lebe itu kalau dari Tondano. Tondano no, Utu bilang, bakira jo. Utu bilang nyanda ta pulang poko. Ada Utu pe kamanakan mar kasiang ya. Iya. Dia le kasiang da bertugas no. Dia pe kamanakan ada jadi MC. Padahal ta so mo loku tadi pa dia. Iyo do. Bae le ada Utu pe kamanakan satu lagi, toh? Ah, itu no. Bae le Utu banyak kamanakan, kalau nyanda, sapa mo tanggung jawab? Iyo. Yang penting torang hari ini senang-senang, bahagia-bahagia. Toh? Karena ini spesial. Spesial hari ini. Edisi spesial hari ini. Heeh. For torang pe Tanta Tin. Iyo. Kiapa dang? Spesial apa? Ini torang mo baku dapa kapan lagi kalau so bagini dang? Kamu nanya. Rasa manangis dang toh. Masa lagi? Kiapa le kong serta kita taruh ini yang keluar? Ya, no. Jaringan, jaringan, Iyo, jaringan, kang. Iyo. Dia bagi laeng, dia keluar di laeng. Aduh, iyo kote, kang. Hari ini torang juga RRI ada pembukaan olahraga. Ya, betul. Pembukaan olahraga dalam rangka hari ulang tahun Radio Republik Indonesia ke-60. 80. 80. Kita yang 60. Oh. Iyo. Tapancing ngana no pa kita. Heeh. Kita yang 60, RRI yang ke-80, begitu. Betul, betul, betul. Jadi ada pembukaan tadi, kong ada jalan sehat. Jalan sehat. Baru ada berbagai lomba, dia keluar ini terus. Iya. Jaringan. Lomba-lomba. Jadi torang bersyukur hari ini boleh ada. Cuaca cerah. Cuaca cerah. Secerah hati, perasaan, dan cintaku kepada penonton dan pendengar RRI Manado. Asik. Pemirsa. Hari ini Tin so terakhir sto mo baober. Sto. Jadi tidak menjanjikan. Ya, betul. Kalaupun Makanya ini dong bilang edisi spesial, toh? Spesial, di hari ini torang dua pake seragam, toh? Torang dua pake seragam, kong ini terakhir, Ya, karena hari ini Tin terakhir juga ada sebagai pegawai ASN di RRI Manado. Akan purna bakti. Purna bakti. Nah, itu. Berarti selamat menjalankan hidup yang baru. Hidup yang baru kaweng itu. Mar, selamat pagi semua. Ah, iyo, betul. Semoga juga ngoni bahagia-bahagia. Iyo. Hele Tin so kurang terakhir hari ini, Tin so mo purna bakti, mar Tin pe semangat tetap to, nyanda berkurang apa, tetap menggebu-gebu. Iyo. Asik sekali. Nyanda berkurang, jadi harus semangat. Masalah apapun yang torang hadapi, torang Jang mengeluh. jalani, nda usah mengeluh. Harus perbanyak itu syukur. Ada deng nyanda, tetap bersyukur. Dong bilang, "Eh, ngana mo dapa ini," kong dia bilang, "Sesuai amal ibadah." Iya dah. Kalau memang tong pe berkat, nya akan lari. Iyo toh. mo, orang lain nyanda mo dapa. Iyo. Orang lain nyanda mo ambe. Iya. Kalau memang itu so torang pe berkat. Jadi, yang rezeki penting, anak soleh. yang penting ngana musti berbuat baik. Oh, iyolah. Harus banyak berbuat baik, toh. Apa yang nyanda ja berbuat baik, kong minta berkat, nak mo dapa polo. Apa yang torang tanam, itu yang torang mo ngana kira ngana tuai. Tanam nilam, ngana mo tuai cingke. Nyanda. Kalau ngana tanam kebaikan, ngana akan tuai itu kebaikan. Mar kalau ngana betul. tanam itu kejahatan, ngana akan tuai itu kejahatan. Iyo. Dengan bagaimana? Orang mau beking pa ngana, no? Jadi ada firman yang bilang begini, apa yang ngana suka orang mo perbuat pa ngana, perbuatlah demikian pa orang lain. Amin. Nah. Haleluya. Itu. Jadi, torang berbuat, cuma kong berbuat baik kong pe susah. Iyo, do, eh. Jadi, torang berbuat baik itu bukan cuma kase doi, kase doi, bukan. Itu kan jadi berkat for torang, iyo, to? Kalau ada lebe, nda apa-apa kase. Iyo. Mar kalau nda ada, torang turut mendoakan pa dia, mar bantu, topang dia, kase kuat kalau dia punya masalah, begitu. Mar biasanya, kalau tanggal-tanggal bagini, dang, to? Ngana sama deng Utu pang mengeluh ngoni dua. Nyanda. Ah, kiapa? Ini sesuai dengan realitas. Kenyataan yang terjadi. To? Apa? Biasa kalau tanggal-tanggal bagini, tu mama-mama so nimbole tasala. Pang mara, to? Apa dang? Nah, mar kalau pegawai BUMN, dorang so terima gaji. Oh, iyo, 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 dorang tanggal 25, 26, 27 dong so terima gaji. Iyo, kan? Mar ASN, mama-mama jadi pambafeto kalau tanggal bagini, to? Jadi bapak-bapak, apa jo yang dia so sadia di meja, tada jo. Bage jo. Nyanda usah banya-banya mulu, jang jadi hal. Karena dia bilang, "Eh, ngana kira masih ada tu blanja? No. Tanggal berapa dulu ini? Itu leh. Ngana periksa jo dulu ini." Biar cuma nasi minya deng garang tu. Apa dang? Yang penting ada ikan ayam. Aduh. Biar cuma minya deng garang, yang penting ada sate deng ikan ayam. Pokoknya depe kunci, itu aja kong repot. Depe kunci yang penting sehat-sehat. Iya, bahagia, to? Bahagia. Kalau torang kok bahagia, enak sekali tong pe hati, to? Iyo. Heeh, mar ngoni like dang, jang lupa. Dan torang pe topik hari ini tentang mencetak atlet tembak muda. Tantangan dan solusi. Asik. Heeh, lanjut, oke, torang mau salam buat torang pe pendengar yang badengar di radio kacil, radio basar. Di FM berapa? Di 94,5, 88,2, 92 FM, di streaming rri.co.id, deng di aplikasi RRI Digital, deng di TikTok, deng di YouTube. Apa kote, YouTube RRI Manado. FB lagi ada. FB, yo, bagitu. Apa, Alo, kita duduk di sini, apa? Pa ngana dapa lia anak kacili, kan? Hah? Iyo, dapa lia kacili. Oh. Kalau kita deng Utu dapa lia sama. Terlalu goros, kan? Mar, Alo terlalu goros, terlalu basar dia memang. Bukan kamera, bukan. Raka, bukan kamera dia, memang bagitu. Mungkin ada zoom, sampai zoom dekat ini. Alo ada turun badan, kalau dia nyanda turun badan, lebe dapa lia anak-anak kita. Eh, kong torang mau lanjut juga. Oh, iyo. Torang mau lanjut salam yang ada di rumah, Alo. Di rumah, rumah kacil, rumah basar, rumah ada tangga deng nda ada tangga. Iya, di rumah makan. Iyo. Heeh. Rumah mana le? Rumah kopi. Di rumah kopi. Nah. Di rumah apa? Di rumah-rumah ibadah, pokoknya. Rumah sakit, di apa, rumah-rumah, apa kote, puskesmas, rumah begitu. Tahanan. Rumah tahanan. Eh, ada rumah puskesmas, itu rumah sakit. Samua-samua. Torang mau salam juga, iyo, torang pe lansia. Ah, torang pe oma opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong, apa kote? Nona-nona. Nona-nona. Torang pe ade-ade samua. Iyo. Selamat pagi. Baru torang mau salam torang pe pemimpin, katu. Ya, betul. Mulai dari pusat, dari yang paling atas, paling tinggi, Pak Presiden, Wakil Presiden. Iyo. Selamat pagi, diberkati terus, diberi sehat kuat. Semangat. Tetap semangat. Torang pe kabinet menteri, kabinet merah putih, para menteri, anggota DPR, MPR, DPD, kan? Iya, betul. Baik pusat, provinsi maupun kota. Kota, kabupaten. Kabupaten. Baru torang mau salam torang pe pemimpin yang ada di daerah. Iya, betul. Gubernur, wakil gubernur. Bupati, wakil bupati. Wali kota, wakil wali kota diberkati terus, diberi sehat kuat supaya mau laksanakan tugas nyaman-nyaman dan lancar-lancar. Betul. Iyo. Torang pe camat, torang pe lurah, torang pe ketling-ketling. Iya. Baru torang pe petinggi-petinggi daerah katu, to? Iya. Kepala-kepala kantor, to? Kepala-kepala dinas. Jang lupa, jang lupa lo, torang pe TNI Polri. Oh iyo, TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Dan Pol PP. Dan Pol PP. Selamat bertugas. Yo. Torang pe tokoh-tokoh agama juga. Ya, tokoh masyarakat. Iya, pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta. Pegawai buruh. Pegawai buruh. Nelayan. Nelayan, petani. Betul. Sopir. Pedagang. Samua, apa lagi? Samua. Guru, kusir, dokter, kusir bendi. Kusir, kusir bendi. Kusir bentor. Betul, katu. Sopir-sopir oto dang. Iya, samua, no? Samua. Yang dalam perjalanan menuju ke tempat tugas. Iya, ataupun mau pi mana, toh? Ada rencana mau ka mana? Hati-hati di Jalan. Semoga tiba dengan selamat, toh? Betul. Untuk samua-samua jo yang badengar, kang, di sekolah-sekolah, di pasar-pasar, di pante. Di kobong-kobong lagi, alo. Kobong pece, kobong kering. Kobong apa, le? Pokoknya Samua, le. Di kobong yang subur, yang tidak subur. Yang ada di jalan. Di bengkel-bengkel, di bengkel-bengkel. Bengkel-bengkel. Kemudian di apa lagi? Di kantin-kantin. Kantin-kantin, kemudian di mana? Di SPBU, SPBU. SPBU, di berbagai pelosok jo. Jang lupa lagi, alo, di bandara, dong jaga. Oh, bandara, betul. Torang le di bandara, dang. Untuk bandara. Deng jang lupa le, alo. Di? Ada lagi, di pelabuhan, kata dorang. Pelabuhan, oh, iyo, katu, kang. Yang bertugas di pelabuhan, ada Basarnas, ada tim SAR, toh, ada KP3, ada apa lagi? Angkatan Laut. Angkatan Laut. Sudah tadi. Samua-samua. Pokoknya tak terkecuali. Eh, jangan. Di kapal, di rompon, Oh, iyo, di rakit, di prao-prao le katu. Dorang lagi ja ba WA kalau nyanda cuma. Aduh, mesti cuma katu. Panjang sekali tu dua pe syafaat, kang. Banyak. Iyo. Terlalu panjang. Pokoknya bungkus jo satu kali Bungkus samua satu kali tare to. Pokoknya samua-samua to. Nyanda terkecuali. Ngoni samua yang da badengar. Jadi nda ada yang kita nyanda kirim. Pokoknya samua. Ini apa? Bermasalah terus ini apa, jaringan. Masa kita mau bagikan ini, Baober, dia pigi di, da bagikan Pro 2 pe acara. Lia ulang sto, kage dia pe apa? Dia pe data atau dia pe Oh, data banyak. WiFi. Banyak data. Kage sudah ada tasambung deng WiFi. Oh, sudah, sudah. Sudah jadi. So aman. Oh, iyo. Mantap. Jadi, itu deh. Jadi, tong pe topik itu, Iyo. mencetak atlet tembak muda, tantangan dan solusi. Iyo. Tapi ta mo bilang dulu, Apa, kote? hati-hati pa masyarakat. Dari? Sekarang itu ada kasus-kasus penipuan online. Oh, iyo. Kalamaring dang torang baru bahas, leh. Yang semakin marak, itu, no, semakin marak terjadi, termasuk di wilayah-wilayah di kabupaten-kabupaten, toh? Sedangkan kita pernah jadi korban. Ngana pernah? Ngana kira kita le nda pernah? Oh, so pernah le, kang. Jadi, beberapa bulan terakhir ini ada beberapa laporan, toh, kemarin, toh, da tara dengar ngana da bawa, kang. Iyo. Itu kalamaring tentang skema segitiga. Terkait praktek, iyo, praktek jual beli fiktif. Toh? Fiktif. Yang menyasar ke masyarakat melalui media sosial. So itu banyak sekarang tu modus-modus tu, modus-modus penjahat. Marketplace. Kemudian dorang pakai identitas orang lain, kemudian dorang mengarahkan ke korban mentransfer uang ke rekening pihak ketiga. Iyo. Dan itulah kita ada terjadi dua kali. Aduh, kasihan. Nyanda tobat-tobat. Nyanda dapa tu barang. Nyanda dapa. Mau apa? Mau COD boleh? Dong bilang, "Transfer jo satu kali ini, nanti ulang so boleh COD." Jadi dua kali kita korban. Makanya itu jadi pelajaran. Sekarang lebih bagus COD. Sedangkan COD ada dia pe, iya, dia pe apa, resiko juga, toh? Betul. Begitu. Jadi, apa, kepada masyarakat itu supaya lebih kritis dan bertransaksi di dunia digital harus hati-hati. Lebih bijak. Karena kita adalah korban dua kali. Iyo. Kita cuma satu kali sih. Kita kan terlalu percaya pa orang. Eh, dua kali lo kote kita. Dua kali sama. Kita pertama 218, kedua 150. Oh, do, do, banyak itu, eh. Kita cuma sadiki sih. Makanya ngoni yang ja balia-lia dang tu TikTok, Facebook, apa, ada tu penjualan-penjualan. Kan ngoni ja lia kan dorang ja se tampilkan, odoh pe gagah sekali. Iya, odoh langsung pesan. Odoh pasung. Nintau serta sampe kamari. Iya. Ya, no. Lebih baik da sampe daripada kita nda sampe sama sekali. Kong kita WA pa dia, pa tu orang itu, kong kita bilang, "Kalau nda mo kase pulang, nda apa-apa. Anggap jo itu for ngana pe berkat," ta bilang. Oh, begitu, no? Begitu, iyo. Tapi kita nda marah, ta bilang, "Biar jo, mungkin dia lebih butuh." Daripada cuma itu, kong kita jadi pikiran-pikiran, So itu. anggap jo kita ada sumbang pa dia. panyaki lagi, iyo, toh? jadi kita pikir, "Biar jo, anggap jo ta ada sumbang pa dia." Jadi masyarakat berhati-hati. Betul, Kak. Karena Tin deng Alo pernah, pernah. So pernah. tatipu. So pernah, eh. Aduh, jadi memang. Jang sambarang percaya ngoni pe mata tu dia. Jangan percaya-percaya, aduh, bahaya. Aduh. Jadi kita mau bilang lagi kemarin Wali Kota Manado, karna torang pe Kepala RRI ada audiens. Apa itu? Oh, ada pertemuan begitu, dang, kang? Iya, dengan Wali Kota Manado, Pak Andre Angouw. Oh. Ya, tapi cerita ini, Pak Wali Kota ada turun lapangan, dia tinjau itu beberapa lokasi ada di Kelurahan Calaca, Jembatan Megawati, Kelurahan Sindulang Satu dan Kelurahan Bailang. Oh, ini kan so musim-musim ujang, toh? Iyo. Dia ada menyusuri itu pemukiman warga. Sekaligus dia perhatikan ini kondisi lingkungan, khususnya kebersihan. Ah, iyo, itu nomor satu itu. Penanganan sampah. Sampah. Itu. Jadi dia bajalang-bajalang sampai di Jembatan Megawati. Dia lihat itu kondisi sungai bagaimana, harus dikeruk atau bagaimana. Dong bilang so tofor atau masih dolong, toh? Masih lebar atau so sempit? Itu orang Manado bilang. Ah, itu, no. Jadi sebagai pemimpin harus turun, Pak. Iyo. Jangan Bapak cuma terima-terima laporan dari lurah dan camat. Bagaimana kelurahan ini? Siapa? Aman, bersih, sehat, kuat. Kuat. Mar kita ada bacerita deng ada tu kita pe kenalan, dang. Dia pala. Udah, dorang pe grup, dang, itu cepat sekali ada respon kalau ada kejadian di mana, di mana. Oh, langsung. Langsung baku info. Begitu, cepat sekali, dang, ditanggapi, dang, begitu, toh. Karena masyarakat banyak yang belum sadar. Ah, iyo. Belum sadar untuk apa? Buang sampah. Selalu buang sampah. Sampah, salalu, salalu sampah. Sembarangan, sembarangan. Jadi kalau dorang ndak sadar-sadar, no, itu pemimpin jo, itu pemerintah jo tu langsung turun. Ndak apa-apa. Mar, biar lei katu pemerintah so turun, kalu tu masyarakat tetap kumabal, toh? Iyo, tetap lagi. Jadi hati-hati, wali kota turun berarti hati-hati depe camat, depe lurah, depe pala. Oh, iyo. Nah, Kong musti semangat. Kong kwa kalu mo turung, nya usah ja bilang-bilang. Iyo, memang. Langsung dang. Memang ndak ja bilang. Supaya langsung sidak langsung. Inspeksi mendadak. Iya, betul. Nah, itu dia. Eh, rupa kalamaring kita ada lewat di Taas katu. Kong? Dorang ada biking peremajaan pohong. Oh, bagus, bagus. Pas di muka sekolah SMK berapa itu? Itu tu yang peremajaan, dia tanang ulang atau dia pangkas? Jadi itu pohong-pohong pas di muka sekolah, talia memang so tinggi-tinggi. Jadi, terus dong bacerita pangkas. Deng langit, dong mulai potong. Dong pangkas. Iyo, baguslah begitu, toh. Itu. Kan bahaya kan kalau di muka-muka sekolah begitu. Bahaya untuk anak-anak sekolah dang ja lewat-lewat. Iyo. Jadi torang ke topik dulu, eh. Ah, iyo. Atlet tembak muda. Tantangan dan solusi. Iyo. Jadi itu mencetak atlet tembak muda memiliki tantangan. Banyak. Apalagi ini dalam rangka kata bulan November mau ada Porprov toh. Iya. Iya, betul. Jadi Perbakin ada berusaha untuk, apa, mencari bibit-bibit. Bibit-bibit baru. Baru. Dong mau kumpul satu kali, nanti dong mau lia yang mana Yang mana yang boleh. Berpotensi. Ah, begitu. Jadi tantangan ini kurangnya biasanya, eh. Apa kurang? Kurangnya fasilitas Oh, fasilitas. dan program pelatihan yang terstruktur. Oh, iya. Oh, fasilitas. Biasanya tuh kita, kang. Depe fasilitas, depe tampa latihan, kemudian depe pelatih. Iyo. Pelatih harus kasih program. Program torang latihan satu minggu berapa kali? Berapa jam? Kan seperti itu toh? Iyo. Mar kwa kita heran ni. Kiapa eh? Ini menembak kan cuma mo batembak. Itu kiapa eh kategori olahraga? Iyo. Iyo no, ngana kira bapikir eh, tenaga musti bapikir eh, pikiran sama dengan Kan cuma mau batembak, dengan batang. Sama dengan biliar, cuma mau bage bola. Apa ngana? Apa ngana? Oh, iyo, iyo. Bapikir begini, mana ta mau bage? Mesti kana. Iyo. Oh, begitu. Jadi Ketangkasan dang. Jadi ada keterbatasan dulu, Alo, dana. Keterbatasan dana. Kemudian dukungan finansial, itu yang menjadi, apa, tantangan toh? Oh, iyo. Iyo, baru katu depe peluru mahal eh, toh? Kemudian kurangnya minat kesadaran masyarakat serta, apa, penting faktor mental dan psikologis. Nah, iya, betul, betul. Ini maksudnya jadi atlet menembak ini bukan for mo pi baku tembak deng orang. Nyanda. Untuk menjadi atlet dang, toh. Betul. Berprestasi. Jadi harus didukung dengan depe lapangan, fasilitas, depe peralatan, toh, harus memadai samua. Pokoknya depe semua samua. Kemudian dia pe pelatih juga harus ada, pengurus itu harus sering-sering, apa, melakukan, apa, koordinasi dengan pelatih, dengan atlet supaya semua berjalan dengan baik, toh? Iyo, iyo, betul. Pokoknya sapa tahu ada yang tertarik mau jadi atlet menembak tuh. Daripada ngoni cuma mo tembak-tembak nya depe hasil, Yang iko ngoni jo. Cuma pake-pake panah wayer, nah, to? Itu. Lebe bae ngoni latihan menembak. Apalagi kalau ngoni pamentar, ah, itu gaga skali itu. Daripada ngoni cuma bermain pistol air, bae ngoni jadi atlet menembak. Iyo. Kita so berapa kali ja tembak, mar blum trima-trima. Oh, iyo. Aduh. Jadi kita tigo, kita. Jadi bagaimana solusi untuk mengatasi tantangan? Ah, iyo. Misalnya pengembangan program pembinaan berkelanjutan. Misalnya dia membangun dan memperkuat program pembinaan mulai dari apa? Tingkat usia dini. Iyo. Jadi mulai dari anak-anak, so kasih latihan, sampe remaja, sampe dia so jadi dewasa, to? Berarti nanti mo berbagi informasi, kasih akang kwa depe solusi. Iyo, bagusnya bagitu. Bagaimana supaya torang pe atlet menembak Sulawesi Utara boleh maju terus, dang. Maju. Jadi mungkin ada juga yang badengar, dia mantan atlet atau atlet atau pelatih, to? Ya, berbagi pengalaman. Betul. Betul. Jadi harus ada peningkatan kualitas pelatih, mengadakan pelatihan dan sertifikasi untuk meningkatkan depe kompetensi pelatih. Kemudian menyediakan fasilitas yang memadai. Depe fasilitas itu harus bangun yang bagus, lapangan tembak yang aman, yang sekarang dong bilang so canggih, to, supaya itu atlet-atlet juga enak mo latihan. Mar memang katu kalau bilang menembak itu depe peralatan mahal ya, baru depe peluru, depe pistol, to. Tapi kalau orang dia hobi, dia suka, pasti dia akan beli itu, to. Jadi apa, ini harus ada apa, sosialisasi dan promosi olahraga menembak. Deng mo jadi, berarti mo jadi atlet menembak, so musti ada apa, tergabung di Perbakin berarti, kang? Iyo, harus. Musti ada kartu anggota, to? Jadi nyanda sambarang. Nyanda sambarang. Jadi itu harus ada depe pengurus, harus ada masuk di situ, ada syarat-syaratnya. Jadi nyanda gampang. Dorang harus daftar di situ. Oh, kita mau jadi atlet menembak. Jadi mendaftar supaya ngana ada nama di situ. Betul. Supaya kalau besok-besok ada mau kirim, oh, dia ini yang bagus. Mar kalau ngana cuma sandiri, nyanda ada klub-klub, bagaimana? Nah, iyo itu no. Memang katu jarang-jarang dapa dengar dang ni kegiatan-kegiatan ini, kegiatan olahraga menembak ini. Tapi sebenarnya ini kalau orang yang hobi ini paling enak sekali, to? Sama deng dong bilang ba feresing, to? Refreshing. Refreshing, betul, iyo. Refreshing. Kalau ngana umpama misalnya, ngana mau menembak, to? Ngana so taruh tu buah. Buah apel. Tu sasaran dang, sasaran. Kalau ngana pe pikiran ngana bilang itu bukan olahraga, kalau ngana pe pikiran ada kasana kamari, tu apel da di muka pa ngana, ngana pe tembak nyanda mo kana sasaran. Dia akan ke kiri dan ke kanan. Sama deng dong bilang. Karena ngana nyanda fokus, alo. Sama deng dong bilang, kita ja dengar kwa tu cerita dulu-dulu. Jang lari ngana. Jang kita bage di kapala pa ngana. Serta dia ser di kapala, kaki tu kana. Itu depe nama nda kena sasaran. Kena. Jadi itu harus ada sosialisasi dan promosi ini olahraga menembak ini. Karena menurut, kalau kita lihat di masyarakat, langka to. Nyanda talalu heboh-heboh sama deng olahraga tinju, olahraga sepak bola. Atau mungkin banyak yang nanda hobi to, nya suka kwa, kang. Jadi harus karena nyanda ada yang hobi, harus melakukan kampanye. Kemudian dorang harus ada kegiatan promosi dengan olahraga ini. Harus meningkatkan kesadaran masyarakat terhadap olahraga menembak. Memang katu tu apa, solisasi itu memang penting. Sosialisasi. Oh, sosialisasi. Memang penting sekali katu itu. Kalau nyanda ada pemberitahuan atau pengumuman, iyo, bikin apa to? Kemudian harus menciptakan ekosistem dukungan positif. Ya, betul. Itu apa? Melibatkan keluarga dan komunitas. Dukungan. Iya. Harus ada dukungan dari keluarga. Kalau nyanda ada dukungan, ya no, percuma to. Kemudian lingkungan juga harus ada. Lingkungan. Kalau nyanda ada dukungan, dia nda akan semangat to. Ya, betul. Nyanda semangat. Deng satu le katu. Apa? To. Ini yang paling penting. Yang penting apa? Biasanya to, kalau so berprestasi jadi atlet, to. Kalau dia so dekat-dekat dang depe umur so so mo waktunya dia istirahat. Ya. Perhatikan akang kasiang. So mo waktunya dia gantung depe pistol, pistol. Depe senjata. Ah, perhatikan akang dong pe kesejahteraan. Iya, harus. To? Itu kebanyakan orang Kesejahteraan para atlet itu penting sekali. Jadi mungkin dorang yang so umur-umur yang memang so nyanda itu, dorang harus apa? Dorang katu jadi pelatih jo, to? Jadi pengurus. Supaya dia bilang begini, "Aduh, ternyata kita kalau walaupun, Diperhatikan. walaupun kita ada prestasi, ada perhatian." Ya, betul. Begitu. Jangan sampai daerah lain goda, serta dong beralih. Serta dia so juara, so mo asal mo pangge ulang, dia so nimau, to? Mar kalau memang torang cinta tong pe daerah, apapun godaan dari daerah lain, jangan sampai. Nyanda. Kalau memang torang Tapi dong bilang begini, mau cari doi, doi, cari. Iyo. Kita mau roba nasib, doi, to? Sekarang siapa nimau, to? Sekarang dong lebih suka. Tu susah. Misalnya di sini, oh, dia pe bonus cuma seperti ini. Oh, di daerah ini, Serba salah le. setiap latihan dapa doi. Ah, itu no. so mo pindah. Betul, betul. Jadi itu, jadi katu, dia kan mau pikir juga dia pe kehidupan, dia pe nasib katu, to? Iyo, kalau cuma babagini terus bagaimana, to? Iyo, so itu. Kemudian ada kerjasama antar stakeholder. Oh, iyo, kolaborasi. Misalnya memperkuat kerjasama antara federasi, to? Iya. Federasi ini menembak. Kemudian pemerintah, ada klub-klub yang itu torang musti gabung. Dari pihak-pihak swasta le katu, to? Pihak swasta. Siapa tahu boleh gandeng pa Siapa tahu boleh gandeng dorang, kasih ada anggaran dari dorang bantu dana ka, atau bantu apa, fasilitas, fasilitas olahraga, depe lapangan ka apa. Jadi itu katu penting. Jadi harus ada Kerjasama itu yang kerjasama, harus ada sosialisasi supaya orang-orang, "Aduh, langka sekali kwa ini bilang olahraga menembak." Iyo, langka memang langka. Rame kayak ini, Rupa bola kaki, tinju, apa, tenis meja, bulu tangkis. Menembak itu kan jarang orang bilang. Jarang. Aduh, jarang. Karena mahal sto itu. Nah, itu no. Mar sebenarnya, kalau ngana so iko atlet itu, nyanda kan ngana mo bli depe apa, alat olahraga menembak sebanyak-banyaknya. Oh. Paling kan cuma secukupnya, toh? Itu pun mo babli, mo bli depe peralatan, nyanda sambarang. Oh, begitu. Ada depe izin. Oh. Iyo, nya sambarang mo bli pistol kasiang. Oh, begitu. Kecuali pistol air. Boleh, kalau pistol air sambarang. Nah, boleh. Banyak di 45. Mar sekarang kan banyak tu pistol-pistol mainan memang so sama dengan pistol. Iyo. Sama dengan betul. Heeh. Dorang ja taru, ih, ada pistol dia. Itu noh. Iyo, depe peluru apa. Padahal pistol mainan kute. Mar ada te tu dong ja beking dan tu senjata rakitan dan tu dong ja pake tawuran. Ah, itu lagi. Daripada ngoni tawuran deng senjata rakitan, lebe baik ngoni latihan menembak. Jadi atlet. Iyo. Tahu-tahu jadi atlet, Iyo, kasiang. berangkat-berangkat, mengharumkan nama daerah, toh? Begitu. Berprestasi, dapa hadiah, toh? Dapa doi, dapa samua-samua dang. Oke. Ah. Torang mo dengar dulu informasi. Betul. Kemudian Alo deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080, boleh juga di TikTok, di YouTube, di FB. Jangan cuma kirim-kirim salam. Jangan salam, eh. Lebih baik Kasih informasi. Kalau ada informasi lain selain topik, boleh. Ah, boleh. Jadi, torang pe topik hari ini apa, Lo? Mencetak atlet tembak muda, tantangan dan solusinya. Oke. Yo. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025, di Manado Bay. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Papi, Devi, jangan. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multi platform, multi konten. RRI punya kita. RRI Fest 2025 hadir di Kota Manado dengan berbagai perlombaan menarik. Mulai dari yel-yel, fun walk, broadcaster hunt, mural, dan fashion street dengan total hadiah puluhan juta rupiah. Dengan berbagai pilihan UMKM dan dimeriahkan oleh DJ Aaron, Spy Entertainment, dan special performance dari Melanie Jacobus. Start dari jam 3 sore di area dermaga Manado Bay Megamas. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Oke, jadi saatnya torang pe topik hari ini, mencetak atlet tembak muda, tantangan dan solusi. Iya. Kalau ada informasi, silakan. Jadi jangan cuma salam-salam, eh. Yo. Pokoknya, kasih informasi apa kek begitu. Torang pe topik atau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Betul. Eh, mar mo bacarita kote, ini kan so tanggal 29. Ini 29, besok 30. Ah. Besok ada kegiatan. 30 besok kan ada kegiatan dalam rangka HUT RRI itu? Bukan, itu program seluruh Indonesia. Oh, seluruh Indonesia. Program pusat, RRI RRI Fest. Oh, iyo. Jadi, esok pelaksanaan di Manado Bay. Jadi, yang so mendaftar siap-siap jo. Ya, ada depe apa kote, depe sponsor-sponsor. Iya. Kita esok ada klub sendiri. Oh, bagitu, eh? Klub yel-yel. Klub pensiunan. Oh, yel-yel, pensiunan. Kita kan pensiunan. Oh, so maso. Oh, iyo. So maso pensiunan. Terakhir ini, betul, terakhir hari ini. Jadi, kita semua maso di grup pensiunan. Ah, mantap. Torang mo dengar beso. Iya, nah. Kong ada depe sponsor. Ada dari Pemkot Manado. Oh, terima kasih pemerintah Kota Manado. Iya, dalam hal ini Perumda Pasar Manado. So kase lahan untuk dilaksanakan acara RRI Fest. Ya, ada lagi dari Kantor Perwakilan Bank Indonesia. Ya, cinta, bangga, dan paham rupiah. Yo, ada juga dari air mineral HZO. Minum HZO. Rasa segar, hilang haus. Hilang dahaga. Ada lagi dari PT Pegadaian, Kanwil 5 Manado. Mengatasi masalah tanpa masalah. Mengemaskan Indonesia. Asik. Ada juga, nah, ini dia, Jumbo Pasar Swalayan Manado. Belanja jo di Jumbo. Iyo, sapa yang ndak kenal tu Jumbo? Mana pe keperluan, pokoknya lengkap. Lengkap di situ, dari kita pe lahir sampe sekarang tetap Jumbo. Iya. Ada dari PLN Nusa Daya. Bayar jo listrik tepat waktu. Energi untuk Indonesia. Ada dari PT Paragon Technology and Innovation. Itu di bidang kosmetik. Ada kosmetik Wardah. Wardah. Ada lagi kosmetik lain dari PT Rembaka. Taso tau La Tulip. Mantap, 100. Iya. Ini dia. Kalau ngoni lapar, pigi jo di situ. Rumah makan Om Iker. Rahang tuna. Nah. Abis makan rahang tuna, ngana pi minum kopi. Nah, Kirana, ada. Ada Om Iker pe kopi Kirana. Iya. Ada lagi Modena elektronik. Itu dia. Peralatan-peralatan rumah tangga. Kalau ngoni mo beli peralatan elektronik, pigi jo di Modena. Iya, di situ lengkap. Ngoni mo pasang lampu, cuma mo cubi mata, nah, boleh di situ. Yang penting da doi. Ada lagi dari Pramita Laboratorium. Kalau ngoni mo cek kesehatan, pigi jo di Pramita Laboratorium. Betul. Jadi itu yang sponsor-sponsor. Ya. Jadi Alo ngana baca di YouTube, kita baca di WA deng SMS. Oke. Ta so mo mulai ya. Yo. Ini. Selamat pagi Tanta Tin deng Alo. Pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuma mo bilang pa Tanta Tin, selamat hari jadi dan selamat menikmati purna bakti. Semoga sehat dan sukses selalu. Tanta Tin sedih. Tanta Tin pe suara so nda mengudara, kang. Sabar. Kapan, kang, ada jumpa fans Baober? So pasti banyak yang mau jumpa fans Baober. Mudah-mudahan kebijakan dari pemerintah, Tanta Tin bisa mengudara lagi. Terus terang, Tanta Tin, kita pe suami nda pernah absen di Baober. Karena suami senang skali deng acara Baober. Oke. Cuma itu jo, makasih. Yo, terima kasih. Ini ada dari YouTube, ini dari Hetwi Jas. Iya. Shalom. Shalom. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Boleh to katu Tanta Tin ba honor kata. Iya. Selagi masih kuat di Baober to, Om Alo, Om Utu, topik mencetak atlet tembak, tembak-tembak pa Tin kata, harus dilakukan dengan baik. Iya. Ini, Oke. ini kata Priskila harus siap untuk acara Baober. Apabila Jeng Tin lengser dari mengober. Oh, itu pe kasar do bilang lengser. Lengser. Jadi ini Alex Sopili itu pengganti pa kita. Oh, begitu ya. Pak Alex Sopili kang. Alex dang. Jadi so ada pengganti ya. Iyo. Ini dari Rei Jo. Pagi Om Alo deng Tanta Tin. Iya. Olahraga ini mahal. Nah. Tapi bagus melatih fokus, akurasi, dan presisi. Nah. Itu dulu. Iya, selamat pagi, shalom. Pagi. Mantap Baober, Tanta Tin, Om Alo. Bagus ini topik, semoga berjalan dengan baik. Supaya olahraga menembak ini bangkit kembali. Ya, betul. Jangan cuma tau batembak pa kekasih. Sama deng Tanta Tin, tunggu-tunggu orang mo tembak. Mar Tanta Tin, boleh to ba honor lagi untuk Baober? Ah, itu. Terima kasih dari Dei Suot Mundung kata. Oke, itu bisa diatur. Ini dari Kevin Tirta. Ini dari YouTube nih. Selamat pagi, Baober. Untuk olahraga menembak, musti banyak sosialisasi. Tiap hari kita dari Minut ka Tondano, cuma Baober torang batamang di perjalanan. Hari Senin kata so mo bawa motor jo, karena Tanta Tin so mo pensiun. Selamat pagi, Om Alo, Tanta Tin, shalom. Pagi, pagi. Memang olahraga ini nda sepopuler sepak bola dan bulu tangkis. Masalahnya, depe event-event jarang. Deng depe tampa le nda ada. Padahal kita suka skali olahraga baku temba. Ini dari kecil kita suka skali jadi tentara kecil. Aku panglimamu. Tuhan di pihak kita, siapa ka lawan kita? Siapa ka lawan kita? Tidak ada. Dor. Dor, oke. Pokoknya kita bilang, kita mo beking leis pa masyarakat Sulut. Kong mo bawa di RRI. Mo bademo torang, supaya Tanta Tin nda mo berhenti di acara yang penuh edukasi dan informasi. Aduh. Makasih ne, dari Pak Burs. Pak Burs, makasih, Pak Burs. Nanti kita yang punya nasi uduk mo kase makanan pa dorang yang bademo, ke yang lapar. Dari Hardelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tanta Tin, Om Alo, bacarita topik. Semoga atlet penembak maju terus, jang cuma menembak hati, rasa sedih. Tanta Tin weta so nda mo Baober. Dapa inga itu tatawa canda-canda. Makasih samua. Sudah so ada pengganti, Pak Alex Sopili, Priskila. Aprilia di Kakaskasen. Pagi, Baober. Yo, pagi juga. Menembak olahraga yang elit. Alat mahal dan lapangan tembak masih sedikit. Kecuali kalau mau menembak cewek alias menyatakan cinta. Yang penting yakin saja. Begitu jo ne, makasih. Oke. So musti yakin. Kalau nda yakin, bah. Nda ada apa. Dari Nona Yulita Rompas di Kiniar dia ini. Fans RRI Manado. Semoga atlet menembak tepat sasaran atau sekarang ini dia tulis. Tepat sasaran itu. Oke. Iya. Selamat pagi, Baober. Bitung cerah. Oma bajemur di sinar pagi. So smokol. Salam sehat, Tanta Tin, Om Utu. Yo. Om Alo ini, Utu kasiang so mo datang kong depe ban pica. Ada oto ban pica kasiang. Bitung ada yang juara tembak, dia masih muda. Oma ada dengar, soalnya satu kompleks. Salam dari Oma Welmina Sumampo. Oke. Terima kasih, Oma Welmina. Lanjut kalau ada. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Alo. Alo. Pak Buts hadir, mo support. Dan mo ucapkan selamat ultah dan selamat masuki masa purna bakti. Kalau mo lia tu wajah, dapa lia masih fruk no. Kira masih mo 5 taon le di PNS. Semoga tetap dan tetap Baober untuk menghibur pa torang. Pak Buts babale soal topik menembak. Semoga semakin banyak atlet muda penembak handal di Sulut. Oke, mantap. Terima kasih, Pak Buts. Lanjut. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin, Om Alo. Pagi-pagi. Dari Billy Dendeng di Watudambo Dua. Info Watudambo cerah, mar mendung. Kalau atlet menembak memang jarang skali mo dengar. Berita terakhir yang kita tau, tahun 2016, depe berita atlet menembak remaja asal Kabupaten Minahasa Selatan, yakni Intan Sensen, kata Cia Yadi, dan Ica Siagian, lolos ke Pekan Olahraga Nasional PON Oh, PON. ke-19 di Jawa Barat pada 17 sampai 29 September 2016. Selamat purna bakti buat Tanta Tin. Nda rasa so pensiun, kata. Iyo, eh. Waktu memang cepat sekali berlalu memang. 34 tahun mengabdi di RRI. Waduh, mantap itu. So masa itu. So masa sekali leh. Morning, Baober, Om Alo, Tante Tin. Dari pendengar setia Sumompo. Yo. Selamat purna bakti, Tante Tin. Bahagia selalu, Tuhan berkati. Oke. Tante Tin, buka usaha cake coklat dengan baso jo. Torang siap order. Itu Tante Tin pe usaha itu. Mah, mantap. Jadi ngoni mo bapesan leh cake. Pas hari terakhir ndak datang. Rupa ndak rela, kang, Tante Tin so mo pensiun. Aduh. Itu. Jangan ganti-ganti begitu terus. Iyo. Sebentar dia ndak mo tabaca. Jaringan itu. Iyo. Ini dari Aurina, Jakarta. Ibu Aurina, oke. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin. Selamat pagi, Om Alo. Selamat pagi semua. Aduh, Tante Tin, kita suka mo bauni olahraga temba. Mar kita taku kena temba. Ngoni dua bikin tatawa, kita ada smokol, takaluar tu nasi dari mulu. Bagitu, makasih. Oke. Makasih, Ibu Aurina. Belum ini, masih kosong. Mat pagi, tim Baober. Pagi, pagi. Kalau olahraga menembak, memang sulit berkembang. Karena selain mahal, juga ribet untuk jadi atlet. Karena peralatan mahal, serta pengurusan izin pribadi juga terlalu mahal. Lanjut, luar topik, soal MBG. Masih kurang tepat sasaran karena yang kaya dan miskin tetap dapat MBG. Oh, iya. Seharusnya yang kaya jadi donatur. Oke, oh, iya. Ini bacarita MBG katu, ini pengalaman-pengalaman ja lia-lia tu di media sosial, inta betul ka nyanda. Apa? Iyo, ada tu lengkali tu so nya sesuai kan depe menu. Ada tu so bacacing. Nah, aduh, ada itu tu karena so hamis. Nah, itu karena dorang terlalu cepat memasak. Sebenarnya yang pegang itu, yang olah itu MBG, dorang harus sediakan makanan yang tidak gampang basi, begitu. Betul. Apalagi depe sayur. Ini Iyo, dari, kasiang. Arif Arif Fandi. Oh, Arif, selamat Mas Arif. Menjelang HUT RRI ke-80, RRI semakin jaya. Oke. Mengudara dalam memberikan informasi dan hiburan. Oke, terima kasih. Iya. Ini dari Ido Waro. Ya. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Alo. Dari Ido di jalan, adoh, ini siaran setiap pagi kita dengar hari Senin sampai Jumat. Sukses selalu, ne, Tanta Tin, ne. Iya. Kalau so pensiun, siaran jo di toa GMIM Yobel, kata. God bless you. Oke, iya. Makasih. Ini. Selamat pagi, Baober. Bicara Tante Tin, berikan kesempatan berbulan madu untuk mengganti Berbulan madu. Untuk pengganti. Kita setuju pengganti Tante Tin adalah Priscilla, kata. Oh, hampir sama dorang pe tatawa tore-tore. Dari Pak Sagai kotanya. Oh, Pak Sagai. Iya. Itu. Boleh, itu. Boleh, boleh, boleh. So boleh. So dua, ada masukan. So dua. Masukan, Mantap. masukan. So dua suara, eh. Yang ganti Pak Utu lagi. Oh, iyo. Iyo, mau dicari yang ganti Pak Utu lagi. Mar siapa tahu katu Utu deng Tin masih mau lanjut, dang. Toh? Jadi, masukan dari pendengar, mar sebenarnya ndak. Kalaupun mau ganti Pak Utu deng Tin, mau ciptakan acara baru. Oh, begitu. Karena, apa, Oh, mau takutnya orang yang bilang nak sama, nak sama, nak sama. Oh. Jadi ciptakan baru. Mau versi baru. Iya, versi baru, bukan Baober, lain mungkin. Ini dari Kevin Tirta. Iya. Banyak yang sedih karena Tanta Tin so mo nda ada di Baober. Torang kantor PLN UP Minahasa, samua dengar Baober pas di perjalanan menuju kantor. Apalagi torang pe bos, Ferry Rumengan. Aduh, malele air mata di oto. Aduh, kasiang. PLN UP Minahasa. Oke, iya. Mantap. Ini dari Cale. Yang ndak rela no kalau Tante Tin so mo pensiun. Tabea, Baober, Tin deng Alo. Tabea. Tomohon cerah. Kalau nyaku ndak sedih Tante Tin so mo off. Karena Tante Tin bukan ta pe maitua. Soal menembak. Jokowi, Pak, iyo, ini. Nyaku dulu juara menembak di terminal, alias sopir tembak. Jokowi ini orwar. Karena kata kita bukan pemain tua. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Alo. Pagi, pagi. Happy birthday, Tante Tin. Selamat Yo. memasuki masa purna bakti. Sehat, terima kasih. Selalu, panjang umur, diberkati Tuhan dalam segala hal. Oke. Bersama keluarga terkasih serta anak-anak dan cucu-cucu tercinta. Amin. God bless, Tante Tin. Yo. Dari Keti Sagrang di Airmadidi. Oke, makasih, Keti. Jadi orang-orang ini orang luar. Kalau ada informasi-informasi lain kok selain menembak, toh, boleh berbagi deng torang. Ngoni mau sampaikan pa torang, silakan. SMS, WA, TikTok, deng di YouTube. Semua boleh. Ini. Semua, ha. Selamat pagi, Baober. Pagi. Maaf, di luar topik. Oh. Usul, seandainya Tante Tin tidak Baober lagi, kalau boleh ganti dengan Tante Dora. Tapi tetap berharap Tante Tin bertahan. Oke. Terima kasih di Sumompo. Nah, terima kasih. Itu usul-usul dari pendengar. Boleh, kasih-kasih masukan. Iya. Deng Om Utu le kwa, toh, kasih masukan, siapa tahu. Masukan. Selamat pagi, Baober, Tante Tin. Walaupun Pagi, pagi. so pensiun, mar boleh toh bahonor. Torang tetap rindu Tante Tin pe tatawa tore-tore. Kasihan. Copus me yaku. Kira ya, so berapa tahun? 15. 15 tahun Baober ya? Waduh, bukan gampang itu. Iya. Jadi so familiar katu pa pendengar pe talinga, toh? So rasa laeng kalau dorang mo dengar tu laeng-laeng. Iya. Ya, ndak apa-apa. Semua pasti ada waktunya, ada masanya. Ada waktunya torang berjumpa, Iya, ada waktunya torang torang berpisah. Asik. Dan semua ada masanya. Ya, semua betul. Iya. Ada masanya. Nanti kalau mau ganti bukan nama Baober lagi, nanti ada nama lain. Ada lain. Penyiar-penyiar jago-jago semua, bagaimana? Dorang pintar-pintar semua, so bisa semua no. Jadi ndak masalah. Ini biasanya kalau hari Jumat begini kan rutin deng olahraga toh, atau bersih-bersih lingkungan. Rupa di halaman RRI sekarang ini sementara zumba. Iya. Heeh, abis dorang jalang sehat. Dorang zumba. Dorang zumba. Olahraga kan itu sehat. Sehat, toh? Karena kira lagi tadi mau ba zumba, mar salah-salah. Ini kaki le dari tadi so gatal sekali mo suka pi ba zumba ini, bukannya anda. Aduh. Karena kira olahraga itu paling enak. Iyolah. Jumat begini, kalaupun nimau olahraga-olahraga berat, yang ringan-ringan jo toh. Yang ringan-ringan. Sama deng kapas, gabus. Angka barbel toh. Lari kong taru barbel di belakang. Nyak lama itu. Iyo, jadi silakan berbagi informasi deng torang. Informasi, pagi torang pe topik hari ini tentang soal menembak. Menembak. Bagaimana? Atlet tembak muda. Ngoni pernah ada Solusinya. Solusi atau ada pengalaman? Betul. Ini, pagi Baober. Pagi juga. Tin deng Alo. Yo. Gimana kalau tembak senapan angin, tembak burung bajingan? Yos Ripai. Yos. Harus tetap di Baober. Oh. Karena RRI harus dengar di mana suara rakyat. Oke. Pemirsa adalah suara Tuhan. Oke, terima kasih. Memang katu so jadi ikon, toh? So jadi ikon, betul katu. Mar sama jo deng tong da bilang tadi, ada saatnya torang baku dapa, ada saatnya torang baku pisah. Ada masanya. Iya, ini pinter banyak, mar lucu ndak banyak. Pokoknya tu pinter kata orang banyak. Oh. Tapi lucu ndak banyak. Oh, begitu. Pokoknya jangan berhenti nih, Tante Tin sayang. Iya. Mar makasih katu, ini katu masukan. Iya, ini masukan apa-apa. Ndak apa-apa. Iyo. Kalau ngoni so pastiu, bilang so pastiu, begitu no. Betul, betul. Pagi Om Alo dan Tante Tin, maaf di luar topik. Juga. Mau bilang kwa itu Apa itu? Pangpele jalan di muka toko Gunung Langit, kase panjang kwa ke arah Gramedia. Soalnya ada Oh, tu ja bapotong. Motor mau menyeberang ka Sarapung di situ jaga bekeng kage. Karena torang dari arah lurus toh, minta tolong polisi jaga di situ. For Tante Tin, selamat purna bakti, sehat-sehat. Yo, terima kasih. Sukses ke depan. Iya, betul. Mar memang betul katu, tu yang Iya, yang di sei situ. Gunung Langit. Itu ja biking macet. Di mana gereja Pantekosta. Kong bahaya itu kalau mau bapotong ini, mau bapotong ini, mau bapotong jalan. Bahaya toh. Keluar motor tiba-tiba toh. Betul. Ini, selamat pagi Baober, Tante Tin, Om Alo. Pagi. Pagi. Sedih Tante Tin so ndak mau Baober. Yo. Padahal setiap pagi ke kantor selalu dengar Baober. Tante Tin pe tatawa tore-tore kacang tore. Cuma mau bilang pa Tante Tin, pasti Tante Tin mau rindu selalu menyiar. Asik. So gara-gara Baober Tante Tin awet muda. Terima kasih Baober. Oke, terima kasih. Bagitu. Pokoknya torang tampung semua ngoni pe masukan-masukan eh. Masukan. Dan kalau boleh kok deng tu solusi dang, solusi tentang bagaimana mencetak atlet tembak muda. Ini olahraga mahal ini. Ini bukang mo pake pistol aer, pistol mainan. Ini memang betul-betul, dong bilang kita kok ini olahraga orang kaya. Mar nyanda juga no. Iyo, samua orang boleh. Iyo. Sapa bilang nimbole? Kalau ngana memang ada niat, pasti ada jalan. Ada jalan. Samua ka ini kasiang nyanda ada pulsa da ba SMS. Oh, kasiang. 08 2156 sekian sekian 49. Abis peluru. Kita so yes, mar dia nyanda ada. Nah, ini. Mungkin juga so nda ada pulsa. Berarti depe peluru abis ini. Ini boleh ulang, ada gantinya. Apa? Yelin kata calon ganti Mother Tin. Ah, boleh juga. Yelin. Jadi so tiga. Nggak ada apa, kasih masukan. Kalau ganti pa Utu, sapa dang? Begitu. Betul. Ngoni musti bilang, sapa yang cocok mo ganti pa Utu? Sapa yang cocok mo ganti pa Tin? Tapi dorang mo ciptakan acara baru, so bukang Baober. Iyo. Pokoknya tunggu jo no program apa yang nanti mo ganti, mo isi. Tunggu depe depe selanjutnya seperti apa. Betul, iyo. Sebenarnya ada pengganti, Yuni. Yuni. Yuni mar. Ya, Yuni ada ba olahraga, so hosa dia. Sebenarnya Yuni yang boleh. Yuni dari Buha. So merah. Yuni deng Catu. Oh, ada le kote. Cocok. Paman. Om Paman ini. Om Paman. Ya, jadi sabantar nanti ada narasumber-narasumber. Oh iyo, de pe narasumber sabantar di sini ada, tunggu nyak lama. Di sini, aduh, basar skali. Oh iya, di sini ada torang pe Pak Hence Mamoto. Iya. Itu dia pelatih. Ya. Pelatih menembak. Kemudian ada de pe atlet, ini de pe anak sto ini no, sama fam kwa ini. Oh iya, de pe anak berarti. Ini Stefanus Mamoto Mujito. Oh, de pe anak berarti. Dia atlet menembak Sulawesi Utara. Oh, itu. Ini dari Boy Boboy. Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober, Om Alo. Pagi juga. Deng Tanta Tin deng Om Utu, biar nda ada. Salam perpisahan for Tanta Tin yang so dapat tembak alias purna bakti itu. Iya. Oke, makasih. Terima kasih. Jadi, yang ba komentar-komentar, usul-usul, itu perlu untuk pendengar, supaya torang tau. Ya, mar itu musti apa? Kasi banya kwa ba komentar-komentar supaya torang mo tampung. Atau solusi laeng, kalu misalnya kan selain Tanta Tin, sapa mo ganti. Kalu ngoni ada usul juga bagus, Ba Ober mo ganti bagimana? Toh, boleh toh, kasi masukan. Cara bagimana? Begitu. Ini kalu kita nyak rela Tanta Tin mo ganti, dari Esther. Oh, Esther. Oke, makasih. Rela, rela, rela aku relakan. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Dari Rita di Kawangkoan. Mo bilang, pagi. Sedih rasanya kalu so ndak mo dengar Tanta Tin pe kicauan suara di Ba Ober RRI Manado. Nanti sekali-sekali. Iyo. Berdoa mudah-mudahan dorang masih pake pa Tanta Tin deng Om Utu. Pastilah. Kalu dorang masih pake, ya sudah, berarti berlanjut. Cuma hari ini Tanta Tin terakhir masuk kantor. Oh ya, betul, betul. Mulai beso so dihitung so purna bakti. Oh iyo, beso kote tanggal merah, kang. Iyo, jadi sudah itu. Betul. Oh, kasiang. Ini, selamat pagi, Tanta Tin. Selamat pagi juga. Itu acara Ba Ober tetap mengudara. Karena banyak informasi penting yang torang dapat. Tetap semangat. Oke, mantap. Terima kasih. Masa ngana pe YouTube nda maso-maso? Iyo, ini. Heeh, tatau ngana pe jaringan su yang besae. Biasa di YouTube lebe banya di WA. Iyo, nintau ini. Jaringan so ka bagimana ini. Berarti ngana pe jaringan, ngana pe pulsa su so abis, kong ngana nintau. Itu paling banya skali kalu di YouTube sebenarnya. Itu dong, heeh. Pokoknya kalau ada informasi lain, apa ke informasi itu untuk pemerintah, untuk apa, ada sesuatu yang ngoni mo bilang, ngoni mo curhat pa Alo deng Tin tentang ngoni pe keadaan. Nanti tong tampung. Mungkin ngoni pala da maras tu. Pala na kase bantuan tu pa ngoni. Itu le. Itu nyanda apa-apa. Iyo, ini kan musim-musim bantuan, toh? Iyo. Heeh. Kiapa dang? Kan tu ada bilang dang tu mo dapa bantuan di bulan Juli, toh? Ngoni so dapa tu belum? Nah, bagitu. Iyo. Ini dari Jimmy Sumampo. Ya. Semoga Tanta Tin tetap mengudara sekalipun so purna bakti. Ya. Dari Jelly Lampus. Shalom, selamat pagi Ba Ober. Shalom. Tantangan olahraga menembak di Sulut adalah minimnya fasilitas dan peralatan, mungkin karena mahal dan kurangnya penyelenggaraan olahraga menembak. Begitu. Ya. Ada situ? Ini, ini apa ini? Selamat malam, Bung. Oh, itu tadi malam punya. Selamat pagi, Ba Ober. Kalau mau ganti Ba Ober, Priscilla deng Alo jo kata. Oh, begitu. Iya, masukan, masukan, nggak apa-apa. Oke. Iyo. Ini dari Nasi Uduk. Pagi bae. Pagi-pagi. Kami apa? Kelp, apa nih kelp? KSMI kelp. Aduh, jang ja singkat kwa. Iya. Oh, kami pecinta Ba Ober. Apa nih? Ya, ini no, ja singkat-singkat begini. Apa terus ya? Ini siap menghadap gubernur, DPR untuk acara Ba Ober. Masa le? Aduh, aduh, bagaimana ya? Pagi Tanta Tin, Om Alo. Pagi, pagi. Calon kuat pengganti yaitu Om Arya and Tante Pris. Ah, boleh. De Alo. Kamanakan itu? Semangat selalu. Usul program Ba Ober jadi balamu jo. Oke. Itu jo dulu, sukses terus nanti. Dari Om Poco-Poco. Iya, oke, nggak apa-apa. Iyo. Usul, usul. Yo, masih ada? Kalau so nyanda, ta so mo pigi ini. Pigi jo, ta mo no? pi basumba. Pigi jo deng dia. Oke, sekian dulu Ba Ober untuk pagi ini. Yo. Dan terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di TikTok, di FB, di YouTube, di RRI Digital, di Radio Kacili, Radio Basar. Ya, oke. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Mantap. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Oke. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.